السلام علیکم دوستو، کیا حال احوال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو، خرم ہو؟ امید کریناں ٹھیک ہوسو، وسدے تے ہسدے پئے ہوسو۔ پروگرام تھل ثقافتی جھوک دے نال حاضر خدمت ہاں۔ سردی ݙاڈھی ہے، تاں میں آکھے دوست سارے تانگھ اچ ہوسن، چلو انہاں دی تانگھ مکیندے ہیں تے پروگرام کریندے ہیں شروع۔ تے چلو تھوڑا ٹائم سہی، زیادہ دیر نہیں تاں تھوڑی دیر پروگرام ضرور کریندے ہیں، تاکہ سنگت جیڑھی ہے تانگھ رکھی بیٹھی ہوسی تے انہاں دی تانگھ اساں مکا چھوڑوں۔ تاں شروع کریندے ہیں استاد الشعراء سائیں مصطفی خادم سائیں دے کلام دے نال۔ ہکا ڳالھ کریندا رہنا میں ہر پروگرام دے وچ، اگر کوئی ڳالھ چنڳی لڳے تاں ساکوں واہ واہ تے ضرور ݙتی کرو، تہاݙی داد دے اساں بکھے ہوندے ہیں۔ تے ݙوجھا اے لازمی لکھا کرو کہ تساں کیڑھی جاہ توں الویندے پئے وے۔ حق نواز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، بسم اللہ بھرا۔ جیڑھے جیڑھے پروگرام جتھوں جتھوں ݙیہدے پئن، اپݨی جاہ دا ناں ضرور لکھا کرو۔ بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے ساوݨ کوں ترس آوے تاں نندر آوے۔ بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے ساوݨ کوں ترس آوے تاں نندر آوے۔ تیݙے نکھیڑے تے ہن تھکیڑے خدا لہاوے تاں نندر آوے۔ اڳوں استاد صاحب آہدا پئے کہ کوئی فسانہ کوئی کہانی، کوئی فسانہ کوئی کہانی، سݨوں ہا جانی تیݙی زبانی۔ کوئی فسانہ کوئی کہانی، سݨوں ہا جانی تیݙی زبانی۔ عمران علی لشاری صاحب، بسم اللہ، پروگرام وچ لنگھے وے، ساݙا ماݨ ودھائے وے۔ تاں میں بیسیکلی ساری سنگت دا ممنون و مشکور ہاں کہ تساں لوگاں نے جیڑھی میکوں عزت ݙتی ہے۔ میکوں پیج بݨائے ہوئے کوئی 2 سال وی ہالے کونی تھئے، تاں ماشاءاللہ 1 لکھ فالوور، 1 لکھ بندہ میݙے چاہوݨ آلا۔ میں تاں سوچ ہی نہ سڳدا کہ یار، اتنی عزت، میکوں اپݨا وسیب، میکوں اپݨا سرائیکی بھرا اتنی سپورٹ کریسن۔ میں کݙاہیں اے سوچا ہی نہ ہئی۔ قیصر عباس بلوال منکیرا تھل توں، فہیم ساگر صاحب، ہائے وہ صدقے تھیواں۔ عباس بھرا تہاکوں السلام علیکم۔ طاہر ندیم، وعلیکم السلام بھرا جی۔ وسو پئے، خوش پئے وسو، شالا کجھ نہ تھیوے، شالا تتی وا نہ لڳے۔ بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے ساوݨ کوں ترس آوے تے نندر آوے۔ بدن دی بھوئیں تے اکھیں دے ساوݨ کوں ترس آوے تے نندر آوے۔ تیݙے نکھیڑے تے ہن تھکیڑے خدا لہاوے تے نندر آوے۔ کوئی فسانہ کوئی کہانی، سݨوں ہا جانی تیݙی زبانی۔ کوئی فسانہ کوئی کہانی، سݨوں ہا جانی تیݙی زبانی۔ تیݙی محبت دی کوئی نشانی، غزل سݨاوے تاں نندر آوے۔ اساں تاں سرمیں دے پھل دے وانگوں وٹا تے رنگت زمین چمسوں۔ اساں تاں سرمیں دے پھل دے وانگوں وٹا تے رنگت زمین چمسوں۔ ادھروں دا راجہ سجاک دھرتی تے پھیرا پاوے تاں نندر آوے۔ اڳوں آہدے سئیں، اڄاں تاں سائیں دے فجر دی خادم، اڄاں تاں سائیں دے ہجر دی خادم پہلی فجر ہے، اٻال نہ کر، فجر دے شامی سفیر سجھ کوں سفر تھکاوے تاں نندر آوے۔ قیصر عباس بلوال آہدا پئے، واہ واہ، بسم اللہ۔ فہیم ساگر صاحب، بسم اللہ۔ حق نواز بھرا آہدا پئے، کستے بھیجن دل۔ تاں میں ساری سنگت دا ممنون و مشکور ہاں۔ کوئی سوال ہووے سرائیکی ماء ٻولی نال، ملک شوکت، السلام علیکم سوہݨی جان۔ وعلیکم السلام میݙا مٹھا بھرا، جیوو پئے، وسو پئے شالا، شالا کجھ نہ تھیوے، شالا تتی وا نہ لڳے۔ تاں ہک ڳالھ میں کریساں، میݙا اتفاق تھیے اڄ ہک دربار شریف تے ونڄݨ دا۔ میں نہ درباراں دا منکر ہاں، نہ میں کوئی ٻہوں شدت پسند مسلمان ہاں۔ تاں میں ڳیا ہاں اڄ کہیں دربار تے، میں اوندا ذکر وی نہ کریندا، اوندا ناں وی نہ چیندا، نہ کوئی دربار آلے دا قصور ہے۔ اتھاں جیڑھی بدعت میکوں ݙیکھݨ کوں ملی، یار، لوک ڳوݙاں دے بھار رڑھ تے، ارکاں دے بھار رڑھ کے تے پیر صاحب دے دربار تے ویندے پئے۔ اے تاں ہئی قبر آلے دے کول اوندے زیارتی جیڑھے ہن۔ تے جیڑھے اتھاں گدی نشین بیٹھے ہن، جگر اصغر، قلات چھتی چوک توں، وعلیکم السلام، وسدے رہو، برکت رمضانی جمالی، جمالی علی حسن، رمضانی، جمالی بستی، حاجی غلام نبی خان جمالی بلوچستان توں سئیں، بسم اللہ۔ اچھا، چلو، او تاں ہر کہیں دی عقیدت ہے۔ مرݨ آلا ایں دنیا توں لڳا ڳیا، او نیک سیرت ہوسی یا کوئی اللہ پاک دا برگزیدہ بندہ ہوسی، لیکن جیڑھے جیندے جاڳدے بندے اتھاں میں ݙٹھن، جیڑھے کہ متولی ہن اس دربار دے، تاں انہاں دے ہتھاں تے لوگ سجدے کریندے پئے ہن، انہاں دے ہتھاں کوں لوگ چمدے پئے ہن۔ یقین کرو کہ میکوں دلی تکلیف تھئی ہے، خدا دی ذات گواہ ہے کہ بڑی دلی تکلیف تھئی ہے، رنجش تھئی ہے کہ یار، اس حد تک اساں دین توں بے خبر تھی ڳئے ہیں، ساݙا دین نال کوئی تعلق نہیں رہیا۔ جݙاں آنحضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہیں بندے کوں نہیں آکھا کہ میکوں سجدہ کرو، یا میݙے ہتھاں تے سجدہ کرو، یا میݙے ہتھاں کوں چمو، میݙے پیراں کوں چمو، اے ہی غلط ہے۔ پیر صاحب بڑے فخر نال، بڑی وݙائی نال پلتھی مار تے، لت تے لت چاڑھ تے ٻیٹھا ہا۔ اوکوں کوئی پرواہ کوئی نہ ہئی۔ اس بڑی حیرت نال میکوں ݙٹھے کہ یار، اے بندہ کون ہوسی جئیں پرے توں میکوں السلام علیکم آکھے تے سائیڈ تے تھی کے کھڑے۔ میں اتھاں کجھ وی نی آکھا، کیونکہ اساں کمزور ایمان آلے لوگ ہیں۔ کیونکہ ساݙا ایمان کمزور ہے، اساں بیسیکلی کمزور لوگ ہوندے ہیں۔ میں آکھے یار، اے کم ٹھیک کوئی نی۔ خدا رسول دا ناں منو۔ دنیا دے وچ اگر تہاݙے واسطے کوئی محترم ہے، او تہاݙے ماء تے پیو ہے۔ اگر ہتھ چمݨے وے، قدم چمݨے وے تاں ماء دے چمو۔ اے کیڑھے چکر اچ پئے ڳئے وے کہ پیراں دے پچھے ڈھٹھے پئے وے، انہاں دے بستے چائی ودے وے، انہاں دیاں جتیاں چائی ودے وے۔ سردار عبدالحق نیازی، میں اے ڳالھ کریندا ٻیٹھاں کہ میکوں اڄ ہک دربار تے ونڄݨ دا اتفاق تھیے۔ اتھاں جیڑھا میں ظلم خدا ݙٹھے، مخلوق خدا دا جھرمٹ ہئی، جھکے پئے ہن، پیر کوں چمدے پئے ہن، اوندے پیر چمدے پئے ہن، کوئی اوندے ہتھ چمدے پئے ہن، سجدے دی حالت تے ݙٹھن۔ تے بڑی تکلیف تھئی ہے۔ میں پروگرام وچ ڳالھ کرݨا مناسب نم سمجھدا کہ میں کہیں دے عقیدے کوں ٹھیس نہ پہنچاوݨا چاہندا، لیکن میں دست بستہ گزارش کرݨا چاہناں کہ اگر تساں چمݨے وی ہن نا، اپݨی ماں دے پیر چمو، اپݨی ماں دا متھا چمو، اپݨے پیو دے ہتھ پیر چمو۔ اے تہاݙے مجازی خدا ہن۔ اے کیڑھا طریقہ کار ہے؟ اے کیڑھی شریعت ہے کہ ماء پاݨی منگدی ٻیٹھی، پتر دربار تے ڳیا ودے؟ ماء کوں سہارے دی ضرورت ہے۔ ماء کوں ٹکر کھواوݨ آلا کوئی نی، ماء کوں اندر ٻاہر نیوݨ آلا کوئی نی۔ پیو جیڑھا ہے شودا متھاج ہے، اوندے نہ کوئی کپڑے ہن، نہ کوئی لٹا ہے، نہ کوئی جتی ہے، نہ کوئی اوندی سردی دا بچݨ دا کوئی امکان ہے، نہ کوئی ہیٹر ہے، نہ کوئی بھا ٻال ݙیندا ہے۔ تے تساں پیر دے نال ودے وے۔ کتھاں لکھا پئے؟ ہاں، سید ہن جیڑھے، اعلیٰ ذات ہن، انہاں دا احترام کرو، لیکن انہاں کوں او مرتبہ نہ ݙیو جیڑھا جتھاں تساں پہنچا ݙتے۔ اے غضب ہے، اے ظلم ہے، اے زیادتی ہے۔ تساں اپݨے نال زیادتی کریندے پئے وے، تساں اپݨے وسیب نال زیادتی کریندے پئے وے، تساں اپݨے عاقبت نال زیادتی کریندے پئے وے۔ پیر صاحب دیاں تاں اے دکاناں ہن، او تاں چلائی ٻیٹھے ہن۔ خدا دا واسطہ منو، اگر تہاکوں کوئی حاجت ہے، تہاݙے گھر اچ تہاݙی ماں ٻیٹھی ہے، ونڄ کے سر سر اوندے پیر چمو، اوکوں آکھو، اماں، اماں سئیݨ، میں اڄ ایں تکلیف اچ ہاں، میں ایں مشکل اچ ہاں، تے دعا فرماؤ کہ میݙی مشکل حل تھی ونڄے۔ میں تہاکوں چیلنج نال اکھیندا ٻیٹھاں، او دعا تہاݙی قبول ہے۔ پیر صاحب تاں ہتھ چائی ٻیٹھے، ہتھ ایں کیتی ٻیٹھے او، ایں نی کریندا، ݙیندا کہیں کجھ نی، گھندا ٻیٹھے۔ تہاݙے کول ماء کجھ گھندی ہے؟ سردار سائیں، محبتاں، بھراواں، سلام قبول کرو۔ رازق محلہ شہید منیر آباد سائیں، وعلیکم السلام، وسدے رسدے رہو۔ کہ اے لوگ گھنݨ آلے ہن، اے لوگ ݙیوݨ آلے نئیں۔ بے زر، بے ضرر، بے لوث اگر کوئی رشتہ ہے تاں او ماء دا ہے۔ ماء پریشان ہے، پتر گھر نی ولا، ساری ساری رات سمدی کینی، جاڳے کریندی کہ میݙا پتر ول آسی، تاں میں اوندے نال کوئی ڳالھ مہاڑ کریساں، اوندی خیریت دریافت کریساں۔ توں ڳچی اچ پیا پوندیں آ کے ماء دے اچ، اماں ڈھیر پئی کر۔ ایہو ادب ہے؟ اماں سئیݨ دے پیراں جنت رکھی اللہ سئیں نے۔ میں، ناراض نہ تھیوے کوئی دوست، میں کہیں دے عقیدے دی کوئی ڳالھ نہیں کریندا ٻیٹھا۔ میں ایہا ڳالھ کریندا ٻیٹھا کہ جیڑھے کوڑ بدوڑ دے پیر ہن نا، انہاں کوں اتنی اہمیت نہ ݙیو، اس حد تک نہ لڳے ونڄو کہ تساں شرک دے زمرے چ آ ونڄو، تساں خدا نخواستہ انہاں کوں آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نہ سمجھݨ لڳ ونڄو یا اوہو جیہے نہ سمجھݨ لڳ ونڄو۔ او ختم مرتبت ہن، آخری رسول ہن اللہ پاک دے۔ اس توں بعد کوئی نہ ہووے، کہیں ڳالھ دا پتہ ہی نہ ہووے۔ معذرت کریساں کہ اگر اس طرح دا کوئی تساں عشق کریندے وے کہیں بندے نال، تاں اوکوں ذرا گھٹاؤ اور اپݨی فیملی کوں تھوڑا ٹائم ݙیو۔ میں ہک ڳالھ ٻئی کراں، ہک ݙیہاڑے میں ہک ڈاکٹر کول ٻیٹھا ہمی، سائیں، میں آکھیا پیر صاحب کنے دم رکھویندا رہ ڳیا۔ میکوں خدا واسطے ݙسو، جیڑھا پیر صاحب کولوں دم رکھویندا رہے اتنے ݙیہاڑے، اگر پیر صاحب کوں ملا نکل پووے ہا، او دم رکھواوے ہا؟ او یار ملتان ونڄے ہا، او لاہور ونڄے ہا، او اسلام آباد ونڄے ہا، او اتھوں ونڄ کے اپݨا۔ کلام خدا دا نہ منکر ہاں، نہ میں اس طرح دا کوئی بندہ ہاں۔ لیکن منیر میاݨا، رزاق بھرا، میں تہاکوں کھیندا ٻیٹھاں کہ شرک دی معافی کتھائیں کوئی نی وے۔ اے اساں اتھاں مسلک بݨا گھدن تاکہ، اور کوئی نکارہ کوئی نہیں، ہر بندہ اپݨا مطلب جو۔ نکارہ صرف وہ ہے جیڑھا کہیں نکل ونڄو۔ اور یقین نال کہ اخیر اوں بندے دا آپریشن تھئے، اوندیاں انگلیں کٹݨیاں پئے ڳئین، جیڑھا پیر صاحب کنے دم رکھویندا رہ ڳئے۔ ہݨ میکوں ݙسو کہ ایندا قصوروار کون ہے؟ ایندا حساب کون ݙیسی؟ پیر ݙیسی یا او مرید ݙیسی؟ پیر ݙیسی، کیونکہ مرید تاں جاہل ہئی، او تاں علم ہی نہیں رکھدا۔ عالم تاں پیر ہئی، اوکوں آکھے ہا کہ توں سرجن کنے ونڄ۔ کون حساب ݙیسی؟ ہک ٻیا پیر خرگوش پکڑوا کے اوندیاں ہک لت ٻنھ کے اوندے تے کتے چھوڑے نے، اوکوں پکڑایا نے۔ ہاں، توں اگر کتاں دا تماشا ݙیہدیں، تیݙے کول کتے اتنے چنڳے ہن، تاں وت خرگوش دیاں لتاں نہ ٻنھ نا، اوکوں کھلا چھوڑ۔ تیݙے کتے پکڑ گھنن تاں ٹھیک ہے۔ ایندا گناہ کیندے تے؟ ایندا جواب دہ کون ہے؟ پیر صاحب ہے یا اساں ہیں، اساں معاشرہ ہے؟ ہک پیر ہے، سارا ݙینہہ شراب وچ دھت رہندا ہے، اوکوں ہوش حواس ہی کائنی، دیوانہ ہے، ڳالھا ہے، توں اوندے کنے پھل گھنݨ ڳیا ٻیٹھے، کیندے کنے حساب تھیسی؟ جناب کنے تھیسی، پیر صاحب کنے وی تھیسی۔ الٹا کلام پڑھدے ٻیٹھن۔ پتہ نہیں کوئی عجیب قوم پیدا تھی ڳئی اللہ پاک دی، عجیب مصیبتاں کھڑیاں تھی ڳئین۔ ویلھے لوگ ہن، نہ کوئی کم ہے نہ کاج ہے، بس لٹی پین تے لٹی پین تے لٹی پین۔ پیر صاحب کنے پھل گھنو، ٻال ݙر پئے۔ پیر صاحب کنے پھل گھنو، ٻال کوں نظر نہ لڳے۔ پیر صاحب کنے پھل گھنو کہ ٻال کوں اے نہ تھی ونڄے، ٻال گنگا نہ تھیوے، ٻال ݙورا نہ تھیوے، ٻال دا کن واہ پئے، پیر کنے ونڄو۔ یار، جیڑھا خدا 9 مہینے ٻال کوں ماء دے پیٹ اچ پلیندے وی رہے، اوندی حفاظت وی کیتس، اوندیاں کروٹیں بدلیندا رہے، اوکوں غذا وی ݙتس، صحیح سلامت او ڄم وی پئے، اوں ویلے پیر کتھاں؟ خدا دا ناں ایوی۔ شرک کنے بچو اس طرح دے معاملات وچ۔ میکوں معاف کرائے۔ میکوں پیر فرید دا پھل لکھ ݙے۔ میکوں پیر فرید دا پھل لکھ ݙے۔ ݙینہہ لہݨ توں پہلے ول آوے۔ تے میں اکھیں نوٹ کے ٻاہندی ہاں، میݙے ٻاہݨ توں پہلے ول آوے۔ تے ݙر لڳدا ہے بھاݨے بھکدے ہن، بھک ڈھاݨ توں پہلے ول آوے۔ متاں طارق ڄٹیاں ݙیکھ گھنن، ہنج واہݨ توں پہلے ول آوے۔ اگر کوئی دوست پروگرام میں شمولیت کرنا چاہندے تاں کوئی وی سرائیکی ماء ٻولی دے حوالے نال کوئی سوال ہووے تاں او ضرور کر سڳدے۔ تاں تیݙے ناں تے بارش عاشق اے، ساݙے وطن تے آ متاں مینہ تھیوے۔ تیݙے ناں تے بارش عاشق اے، ساݙے وطن تے آ متاں مینہ تھیوے۔ تیݙی چپ توں کال کریہہ مارے، لب چول الا متاں مینہ تھیوے۔ تے ہاں ساݙی فصلاں کوں آندی ہے۔ کیویں یار قبر تے آ ڳئیں، کیݙی منزل کر تے آ ڳئیں، لوندھیں سکدیں در تے آ ڳئیں، وارث سر دا سر تے آ ڳئیں۔ ادے ہݨے یاد کریندی پئی ہم، وعدے یاد ݙیویندی پئی ہم۔ ہݨے یاد کریندی پئی ہم، وعدے یاد ݙیویندی پئی ہم۔ کیوں آکھاں مقسوم اچ پھیر ہن، بخت بھریاں ککروں ٻیر ہن۔ سائیں لڄپال جو پاتے پیر ہن، وقت نہ وقت تے ڳالھیں ڈھیر ہن۔ توں وی ڈھیر اٻالا ہوسیں، ہݨے ونڄݨ والا ہوسیں۔ تیکوں ڈھول رکیندی نمی، نہ ونڄ نہ، ہک ڳالھ اے جندڑی جیوی۔ ہاسا کیتم رنج نہ تھیویں، پر ہک ڳالھ اے جندڑی جیوی۔ میں اپݨے کن سیساں کیویں، سوئی وی آندی، جنڄ گھن ویندی، جاں پرنیندی، ایجھی ہوندی، ایں کیوں تھیندی؟ جے کوئی میݙی ڳالھ منیندی، امڑی میݙے خود کن سیندی، جنڄ گھن ویندی، جاں پرنیندی۔ تے اڳوں آہدے، کنے پا نئیں ݙٹھے وٹے، دل بندیاں دا وہم نہ سٹے، نادی۔ ایویں سوجھ بوجھ رکھ، بادشاہ ہے۔ میں آکھیا بھئی، ٻئے وی ٻہوں سارے لوگ ݙوہڑا لکھدن، آخر اے جی کراں لکھدن۔ اچھا، تاں طارق سائیں انہاں دا ݙوہڑا ہک میری نظر اچ گزرے کہ میکوں پیر فریدا پھل لکھ ݙے، ݙینہہ لاہݨ توں پہلے ول آوے۔ ملک ہاشم، وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہاں، تساں ٹھیک رہو، اللہ پاک توں خوش۔ لاہݨ توں پہلے ول آوے۔ تے ݙر لڳدا ہے بھاݨے بھک تے ہن، بھک واہݨ توں پہلے ول آوے۔ اگر کہیں کوں سمجھ آ ڳئی ایں ݙوہڑے دی تاں میکوں ݙسݨ دی ضرورت کوئی نی کہ طارق صاحب کیݙا وݙا استاد ہے ݙوہڑے دا۔ پہلی لائن اچ آکھس میکوں پھل لکھ ݙے، ݙینہہ لاہݨ توں پہلے ول آوے۔ ہݨ ݙینہہ لاہݨ دا مطلب اے کہ ہو سڳدا اوں ویلے دھمی ویلا ہووے تے ݙینہہ لاہوݨ اچ ہالے 10 گھنٹے پئے ہوون۔ ݙوجھی لائن دے وچ آکھس ہی کہ میں اکھیں نوٹ کے ٻاہندی ہاں، میݙے ٻاہݨ توں پہلے ول آوے۔ اے اوندی نزاکت ݙیکھو کہ اوندی حسرت دی اندازہ لاؤ کہ ݙوجھی لائن دے وچ طارق صاحب آکھے کہ میݙے ٻاہݨ توں پہلے ول آوے، مطلب ٻاہݨ دے اتے کتنی دیر لڳدی ہے۔ تاں تریجھی لائن دے وچ طارق سائیں آکھے کہ ݙر لڳدا ہے بھاݨے بھک تے ہن، بھک ڈھاہݨ توں پہلے ول آوے، واہݨ توں پہلے ول آوے۔ کݙہیں کہیں ٻال کوں توں جھݨک ݙے، تیکوں اندازہ تھیوے کہ کتنا جلدی اوندیاں اکھیں دا پاݨی ٻاہر آندا ہے۔ تاں اے استاد لوگ ہن، اللہ پاک انہاں دے درجات بلند کرے۔ انہاں نے ساݙی سرائیکی ماء ٻولی واسطے ٻہوں کم کیتا ہے۔ تاں ہائیں توں ہک ڳالھ یاد آئی ہے، چناب دی مݨ دا شاعر ہے، اس آکھے کسے روندی اکھ دے فلک اتوں ہک ہنج رخسار توں وہہ پئی۔ پہلے مونڈھیاں تے وت چولے تے، تے نہ سنبھلی بھوئیں تے ڈھہہ پئی۔ تے جیویں میت تابوت اچ آ ویندے، ایویں خاک دی گود اچ لہہ ڳئی، تے ہک وار حیات اتوں دھوں اٹھیا ہے۔ اے آخر آلا میݙا سنیہا نہ بھلایا کرو۔ او سنیہا اے ہے کہ تساں ایں دنیا دے وچ پیار دی خاطر پیدا کیتے ڳئے وے، انسانیت دی خاطر پیدا کیتے ڳئے وے، ورنہ اللہ دی عبادت کرݨ واسطے فرشتے ہی کافی ہن۔ تہاکوں اللہ پاک نے پیدا ہی ایں واسطے کیتا ہے کہ تساں انسانیت دا خیال کرو۔ ایں انسانیت کوں جوڑ کے ٹرو، ایکوں نفرت اچ نہ پاؤ، ایکوں غلاظت اچ نہ پھساؤ۔ پیار کرو، پیار امر ہے۔ نفرت کرݨ دی شئے نئیں، پیار کرݨ دی شئے ہے۔ پیار کرو، پیار کرو، بس پیار کرو۔ محمد رفیق سواگ کوٹ سلطان توں سئیں، وعلیکم السلام، وسدے رسدے رہو۔ اساں پرسوں وی کوٹ سلطان ہاسے سئیں، تساں اپݨا نمبر نئیں ساکوں شیئر کیتا، ورنہ اساں کوٹ سلطان آؤں ہا تے اپݨی برادری کوں مل کے نہ آؤں ہا، اے ایویں کیویں ممکن ہئی؟ محمد بلال صاحب آہدے سدا وسدے رہو سئیں، اللہ پاک تہاکوں وسدا رکھے۔ پیار کرو، پیار امر ہے، نفرت کرݨ دی شئے نئیں، پیار کرݨ دی شئے ہے۔ تاں پیار نال تساں دنیا فتح کر سڳدے وے، نفرت تے لڑائیاں نال تساں کشے نیوے فتح کر سڳدے، سوائے اپݨیاں کمزوریاں دے، اپݨے مسائل دے، ٻیا تساں کجھ نیوے کر سڳدے۔ خدارا کٹھے تھی ٻہو، سوبتاں کٹو، چوریاں کٹو، بھت چاڑھو، سوجی چاڑھو، ولا اوہے چرالیاں کھیݙو، ولا اوہے چلے پوچ کھیݙو۔ اپݨے آپ کوں ایویں 10، 20 سال پچھتے گھن ونڄو، انشاءاللہ تساں خوش رہسو۔ اس ماڈل دور کوں تساں انجوائے نیوے کر سڳدے، اس افراتفری کوں کون انجوائے کر سڳدے؟ میں ملتمس ہاں کہ تساں بس پیار کرو، بس پیار کرو، بس پیار کرو۔ پیار کرݨ دی شئے ہے۔ پاکستان زندہ باد۔